Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Septembor 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé Modinat mazé Raisal Munafikín hoódde háre, Abdullah ibne ki nam hoiló? Ubay ibne ki nam hoiló? Íba bóle Rosul sallallahu alaihi wasallamor fisótti foila hátaror mazé táito. Íba munafek ókkol raís. Musolman accíl, nomás foitto, hadís, híba kende? Rosul sallallahu alaihi wasallamor fisótti táito. Óbi foila hátarot. Maincóre dhak mari mari hoitó, "Íba Allar nobi, íba ye ki hoór fúno, ikká amol goró, ikká tuajju do, inor uzu só, in fúno." In hoitó. Mogor íba raisal munafek ókkolor raís hoódde. Hoitó saidde ehón de bara bañder, bera buru óiye. Toi munafek ókkolor raís ziín asé, ítara zodi dinor ham goríbo en hor, ken? Añárar dec, dec bóle daimond. Añárar dec ki? Eé? Geye homan, Cefali Gucé homan meittha gorár hañdá. Eé? Meittha gorár hañdá banaitó udda uggúa kuáñr zatti, kuáñror elóm lage. Kuáñr, kuáñror elóm lage. Ken? Tóile uggúa kuáñror górá bañdá de, meittha górár hañdá bañdá de, héttor elóm nái de beça ókkol. Raisol munafik ókkol. Ene, hotón enot, hotón enot, hotón onot, dui thiañ dile hañri don, ek thiañ dile rui don. Ítara yó hotá hoówa de baázi ókkole eri dibálla em buli buzír. Fítino mazé niyále, atikká má guriyé gariyé hotá hodún fúnile. Ó, ítara yó bóle abbar ziín munafekor raís, ziínor zubánor thík nái. Abu Jahil, Abu Taleb, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sasain. Ítara Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame dawot diyé de yó. Ítarare hoto kuduruti daháiye. Hoto kuduruti daháiye. Yar baade no. Ó báifut, Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore hoódde, ó báifut, Alla uggúa de yiáno hoói fari baázi. Te tui Allar hás nobi de yián, akéri nobi de yián yiáno hoói fari. Mottí corom laádde. Abu Taleb tará, Ubainir Holof tará, wagaira wagaira, aró ziín niki kottor kuffar ókkol ziín mori giyói, duniyaittú giyói. Te kiyamotor din moré tecaraibó de. Kiyamotor din moré tecaraibó de. Ar añárar hodún opozit manúic asé. Hunnín, añárar beésot mazé hodún kafer ókkolor fúañti ar hodún kafer asé. Hítara hoibó de, báifutor fáñdot fori kolma fori félaiyé. Yián hoibó de. Ar górot gile to sasiye hoibó de, báifutor fise fise duñr ódde né, báifutor fúañti kolma fori félaiyé ódde né. Aññí but fúza nogoillé mottor añáre en hoibó de. Ói, iín sóiyi hotá. Homse hom ítara kafer hoileyó, kaferor doroja ziyán ze noot aiyér, kaferor noot uiththé mogor noot. Ítarar gán ítara kabel raikké hoódde, añáre tecaraibó, aññí nofarim baázi. Tui dawot dór, thík asé, tui nobi de yó hoói fari. Tui Alla uggúa de iín ó hoói fari, beggín hoói fari, lekin aññí kiyamotor moidan aibó de iín ó hoói fari, iínot córm, aññí ítarar muúntu córmot fai no fariyum. Hotá buzón né? Ó, Ei cúkkuare zodi Hindur noot uçíle, aiyédde cúkkuare Mogor noot uçóde manúic ókkol zará asó, yar foror cúkkuare Miyaw Laingor noot uçór, yar foror cúkkuare Abu Jahilor noot uçór, eé, eto zagat fal dodde zará asó, tará yó abbar decót dorot dahái fare. Ítara yó abbar decót dorot dahái fare. Toóu hála agar feçani hoódde, hálar agar feçanittú bicí talto bái, talto bái yían bicí. Toóu yían Ruáingga hotár mesál uá. Hálar agar feçani yían hoódde, hoçé hono hoóbo, maincé de hoói féladde, mesál borabor óilde, hála agar feçani zibá hoór, feçani ede asé, tal, íba yé maincór hotá félai no fare. Íba yé maincór hotá félai no fare. Íba yé ki goré? Toóu, ó feçambú, feçambú, tor yó te ká tái faijjum né raittán? Hoóde, tui honnúa? Hoóde, aññí tor sañto báiyor talto bái eri. Hoóde, talto bái, talto bái, sañto báiyor talto bái buli hoór, tákse na raitta. Ó rati ata aile, ítattu ekkán mojburi façe. Raitor 2ta, 3ta bazile ekkán mojburi façe. Ubáre arka buzáiyore hoilé, keén goríbe, óboin tuiyó mojburot, muiyó mojburot, muiyó foñtot. Kissú hál gossá na, eén hoilé, íba yé eén goittón goittón nizor feththá óddo basai no fare. Toóu farailla arailla dhakiyore fusár gorédde. Ó feçani, tor fethká fuli giyói, hoóde keén goittám? Sañto báiyor, zeçáto bái eggúa aiccé, moóto báiyor, hálato báiyor, talto bái eggúa aiccé, ítara sañto bái, sañto bóinor diyor eggúa aiccé, híine hoóde sade bedar gorí hoóde feth sóñli no faillám de. Hotá buzón né? Yaiyo, ei cúkkubare sasato báiyor, talto báiye zodi dawot dile híkka gilá goi, sammor mongolbare zodi ar eggúa fuuto báiyor, talto báiye dile híkka gilá goi, feththá óddo basai no faribá. Feth, feth. Zular feth zibá asé, híba óddo basai no faribá. Hála agar feçanir dóil híba tuddá gaáin ói zaiboi. Híba óddo gaáin ói zaiboi. Dorot bicí dahódde, dorot yían, dorot, dorot, dorot mani ador. Ador ziyán dahór híyan héçe, héçe adore séder né, maincé hoóde adore fattór séde. Adore, ador ziyán dahór Arkanor zobinollái. Híyan bicíbbare noo ekkánot uçíle, mongolbare arekkánot, muitbare arekkánot, aiyédde cúkkuare arekkánot, zattú faite háito fa targánot, toi dorot íine boddac ónne, híin loi hotá iín loi milenné, gañiththá. Gañiththá mani hálfar garadi ítare gañiththá hoó. Mogor añárar Ruáng mulukor mazé gañiththá hoóde, miyai juañi faádde de híinoré gañiththá hoóde. Miyai juañi gañçi, gañçi fele de híinoré gañiththá hoóde. E gañçi, bekkún gañçi fele hoódde no né, íta no, duita no, duita no, feththá óddo basai faron né. Mullukká ókkol. Eé? Dorot dahódde. Arkanor zobinot dhaimon fuçer. Hódar kosóm. Entezar goró. Bekkún Alla zodi hóyate raké, ódode dá asé ki nam hoó, Borfir cáfor foót uñíto forá ói foribóu, endila ekkán acá lager, Allattú magir. Añárar honó motolob nái, hodún sodor bodor goijjó de híinollá fuainzor fiucar hóraf gorí felaiyó de yían buzógoi. Kiyá? Tuáñra ziín gáu gáu goró, tuáñrár fuain cáin de honódin uggúa uñíto foijjé de asé né Arkanor zobinollá? Arkanor zobinollá zodi tuáñrár fuain cáin de eddin zodi uñíto no foré de óile, e fúra sef, sef uddá ikká no féla de óile, tuáñra gáu gáu goró de híinor motolob fán ki asé? Híinor maáni gán ki roiyé? Honó hazot nozoórar, honó hazot nogólorár, ebbe bekkúattu beçi aindór híntu yó mora moijja mikká óigilagói, kiyá dud dud séi séi, burú óigilagói, boc fori gilagói, gúijja uñít óigilagói, eçe ar ki, híntu yó hamot nuaiyór, arailla farailla yó deéi nofarér, gal ekkán dhoóñr óigiyoi, toóu fúañijja aijja yó deéi nofarér, aine, akérottú zaiyóre uçé foót uñíte foribá goi de. Aine, Allah beggúnore toufik douk gom goríbolla. Lekin tuáñrar ata no. Tuáñrar ata no. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.